Lalahe utowolo. Yang kasih dia kunci tadi ki. Nah, itu, itu. Iya. Lenggang, balenggang. Oh, mantap, mantap. Dunia lalis kobe. Itu tuh lima balik.